এই সফা ফাআরর পাশদি যারগই দি আবু জেহেল। অনর ভাতিজারে দেখন মাত্র বেশি বিশ্রী বিশ্রী হতা হইয়্যি, নবীর শানর মাঝে গুস্তাখি গইজ্যি, নবীর শানর মাঝে বেয়াদবি গইজ্যি। ও মা, আঁর ভাতিজা কি জোয়াব দিয়্যে? হদ্দে অনর ভাতিজা কিছু ন হয়, চুপ মারি রইয়্যে দে। এই আবু জেহেলে হাতর মাঝে ফাতর লই নবীর সর মুবারকর মাঝে আঘাত গইজ্যে। সর মুবারক আঘাত প্রাপ্ত অইয়্যে, এত্তুন রক্ত মুবারক বাইর অইয়্যে। নবীয়ে হাঁদি হাঁদি বাড়ির দিকে তশরিফ লগি। হযরত আমির হামজা, আঁর নবীর চাচা, গুজরি হাঁদি উইট্যে। ও মহিলা, আঁর ভাইফুতে বাফ ন দেহে, এতিম বনিয়েরে দুনিয়ার জমিনত আইস্যে দে। আঁর ভাইফুতরে এন গরি আবু জেহেলে মাইরগে দে। রক্ত মুবারক বাইরইয়্যে দে মাথা মুবারকত্তুন। আঁই চাচা আমির হামজা সইজ্য গরিত ন ফারির, বরদাস্ত গরিত ন ফারির। অ রাউজানর আঁর মুরব্বি বাফঅল, যুবক ভাইঅল, পর্দানশীন মা খালা মা বইনঅল, অন্তরের কান দিয়েরে গভীর মনোযোগ দিয়ে শ্রবণ করুন। আবু জেহেলে যঅন আঁর নবীরে আঘাত গইজ্যি, এই হবর ইয়ান আঁর নবীর চাচা আমির হামজা যঅন মহিলা ইবার মুখত্তুন শুইন্যি, আর দেরি ন গরে, শিকার গইত্যাম ন। আজিয়া প্রথমে আবু জেহেলরে শিকার গরি লইয়্যুম, ইয়ানর প্রতিশোধ বদলা লইয়্যুম। এই হইয়েনে এরে সুজা সুজা আবু জেহেলরে তালাশ গরিবার লাই চলি আইস্যি। দারুন নদওয়া ইতারার কমিটি ঘরর মাঝে বই রইয়্যি। আঁর নবীর চাচা হযরত আমির হামজা যাইয়েনে হাতর মাঝে কামান আছিল, ওই কামান লইয়েরে আবু জেহেলর মাথার মাঝে আঘাত গইজ্যি। আবু জেহেলে চক্ষু বড় বড় গরি চাই রইয়্যি, ও আমির হামজা, আঁরে কিয়ার লাই এন গরি আঘাত গইজ্যো দে? আবু জেহেল রে, কিছুক্ষণ আগে আঁর ভাতিজা মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামরে মাথার মাঝে ফাত্তর দিয়েরে আঘাত গইজ্যো দে। আঁর ভাতিজা হতিন ব্যথা ফাইয়্যি, হষ্ট ফাইয়্যি, আজিয়া তুরে কামান লইয়েরে আঘাত গইজ্যি দি, তোত্তুন কেন লাগের হঅ? এন হইতে দেরি, এনে বনি মখজুমর কাফের বিয়াগ্গুন থিয়াই গিয়ই। ও আবু জাহেল, অনে আঁরার নেতা, অনে আঁরার সর্দার, অনে ইজিন দঅন, অনে পারমিশন দঅন, অনে অনুমতি দঅন। এই মুহূর্তে আমির হামজার গর্দান আঁরা শেষ গরি দিয়ুম, ইবারে কতল গরি ফেলাইয়্যুম। আবু জেহেলে হদ্দে, ন, ন, ইবার লই তোঁয়ারা যুদ্ধ ন গইজ্যো। হারণ কিয়া? কিছুক্ষণ আগে আঁই ইবার ভাতিজারে গালমন্দ গইজ্যি, ইবার শানর মাঝে গুস্তাখি গইজ্যি, ইবার মাথার মাঝে ফাত্তর দি আঘাত গইজ্যি, এতাল্লাই চাচায়ে বরদাস্ত গরিত ন ফারে দে, আঁরে মারিয়েরে প্রতিশোধ লইয়্যে দে। ইবা উগ্গুয়া কুরাইশ বংশের বড় বাহাদুর, ইবার বেশি ইজ্জত আছে, সম্মান আছে, ইবার লই তোঁয়ারা বেয়াদবি ন গইজ্যো। আস্তে গরি আমির হামজা বিদায় লই আঁর নবীর কদমত চলি আইস্যি। ও ভাতিজা, অনরে হনে মাইজ্যে দে, ও ভাতিজা, হনে আঘাত গইজ্যে দে? চাচা রে চাচা, আবু জেহেলে আঁই নবীর লই বেয়াদবি গইজ্যি, আঁর মাথা মুবারকর মাঝে ফাতর মাইজ্যি, রক্ত মুবারক বাইর অইয়্যি। ও ভাইফুত, কি হইয়্যোন দে বলি হই আঁর নবীরে বুকত বাজাই লইয়্যি। চাচায়ে হাঁদের, আঁর নুরুন নবীও হাঁদের। ও ভাতিজা, টেনশন ন গইজ্যো, আঁই প্রথমে আবু জেহেলর হাছে গেইয়্যিলাম। ও চাচা, কিয়াল্লাই গিয়ন দে? অনরে মাইরগে দে হবর ইয়ান আঁরে একজন মহিলা দিয়্যি, এতাল্লাই সুজা সুজা গিয়ি দি বদলা লইবাল্লাই, প্রতিশোধ লইবাল্লাই। আঁই আমির হামজা আবু জেহেলর মাথার মাঝে আঘাত গরি আইয়্যি দি। ও ভাতিজা, একটু গরি মুচকি হাসি দঅন না, অনর নুরানি চেয়ারার মাঝে হাসি দেখিলে আঁর দিল্লান খুশি অইবো, আঁর কলিজাওয়ান শীতল অইবো। ও ভাতিজা, একটু গরি হাসি দঅ। আঁর নবী হঅর দে, ও চাচা, আঁত্তুন খুশি ন লাগের, খুশি ন লাগের। কিয়া, কিয়া? ও ভাতিজা, প্রতিশোধ লইয়্যি দি ন না? ও চাচা, আমির হামজা রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, আঁই নবী হঁত্তে খুশি অইয়্যুম দে হইত ফারন্নি? অনে আবু জেহেলরে ন মারিয়েরে, প্রতিশোধ ন লইয়েরে, আঁর হাতর মাঝে হাত রাকিয়েরে এক্কিনে কলমা ফরি মুসলমান অইগিলগই। আল্লাহরে বিশ্বাস গরিলি, আঁই নবীর উঅরে ঈমান আনিলি, কুরআনর প্রতি ঈমান আনিলি, অনে যহন মুসলমান অইবন, আঁই নবী খুশি অই যাইয়্যুম গই। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। الله أكبر. يا رسول الله. জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। صلاة يا alaikum. অবা, হারাফ লাগের নিকি? বেক লাগেদ্দে না? সালাতুন ইয়া alaikum Ay খতমে রুসুল ফখরে উম্মম শাহে মদিনা, আয় খতমে রুসুল ফখরে উম্মম শাহে মদিনা, দেখলা দে মুঝে মঞ্জর গুলজার মদিনা, দেখলা দে মুঝে মঞ্জর গুলজার মদিনা। সলাতুন ইয়া আলাইকুম। আল্লাহ ने मक्का ही में एक काबा बनाया, उस काबा का काबा तेरे मरकद को बनाया। বড় করে সুবহানাল্লাহ। আল্লাহ ने मक्का ही में एक काबा बनाया, उस काबा का काबा तेरे मरकद को बनाया। हर साल में हाजी चला जाता है मदीना, हर साल में हाजी चला जाता है मदीना। दिखला दे मुझे मंजर गुलजार मदीना, दिखला दे मुझे मंजर गुलजार मदीना। আয় খতমে রুসুল ফখরে উম্মম শাহে মদিনা, আয় খতমে রুসুল ফখরে উম্মম শাহে মদিনা, দিখলা দে মুঝে মঞ্জর গুলজার মদিনা, দিখলা দে মুঝে মঞ্জর গুলজার মদিনা। সলাতুন ইয়া। আল্লাহ কবুল গরক, বড় গরি হন না আমিন। আঁর নবীর চাচা কলমা ফইজ্জি, মুসলমান অইয়ে, আঁর নবীরে মহব্বত গরের। হনঅ কাফের অলে আঁর নবীর দিকে চোগরে লাল গরি চাইত ন ফারের, আঙ্গুল তুলি হতা হইত ন ফারের। আমির হামজা হদ্দে, আঁই আছি। বড় গরি হন না সুবহান। বদর যুদ্ধর মাঝে অনেক কাফের অলরে জাহান্নামর ফানি হাবাই দিয়ি। কাফের অল বেয়াগ্গুন রাগান্বিত অইয়ে, নবীর চাচা আমির হামজারে আঁরা হঁত্তে সুযোগে ফাইয়্যুম। এরপরে উহুদের যুদ্ধ যহন সংঘটিত অইয়ে, ওই উহুদের ময়দানে একজন একজন গরি কাফের মাইত্তে মাইত্তে, কিতাবর মাঝে রেকর্ড আছে, আঁর নবীর চাচা সাইয়্যেদুশ শুহাদা আমির হামজা প্রায় 30 জনর মত কাফের অলরে জাহান্নামত ফাটাই দিয়ি। বড় গরি হন না সুবহানাল্লাহ। হজন মত বা? 30 জনর মত। এইদিকে জুবাইর ইবনে মুতিম, ইবার যিবা গুলাম আছিল ওয়াহাশি হাবশি, ওয়াহাশিরে ডাক দিয়ি, ও ওয়াহাশি, তুঁই যদি উহুদর যুদ্ধর মাঝদি নবীর চাচা আমির হামজারে শহীদ গরিত ফার, কতল গরিত ফার, তইলে আঁই তুঁয়ারে আজাদ গরি দিয়ুম। হিন্দা ডাক মারি হদ্দে, জাওজায়ে আবু সুফিয়ান, হিন্দা ডাক মারি হদ্দে, ও ওয়াহাশি, অনে যদি নবীর চাচা আমির হামজারে শহীদ গরিত ফারন দে অই, আঁই অনরে পুরস্কৃত গইজ্জুম। ওয়াহাশি হদ্দে, টেনশন ন গইজ্জো। ইবা উহুদর ময়দানত চলি আইস্যি। আঁর নবীর চাচা একজন একজন গরি কাফের বেগ্গুনরে যহন জাহান্নামর মাঝদি ফাটাই দের, ওয়াহাশি ভীতি সম্পন্ন অই, ইবার সামনে যাইয়েরে সরাসরি যুদ্ধ গরিত ন ফাইজ্জুম। আঁত্তুন ভয় লাগের, ডর লাগের। এন কেনে বড় ফলোয়ান থাকে, এত্ত বড় শক্তিশালী মানুষ, যিবার উসিলায় আল্লাহ ইসলামরে কুওয়াত দিয়্যে, এমন শক্তিশালী মানুষ হযরত আমির হামজা। ইবা যহন যুদ্ধর ময়দানর মাঝদি চলি আইয়ের, ওয়াহাশি হদ্দে, আঁই এক্কান বড় ফাত্তরর পিছনে যাইয়েনে আত্মগোফন গরি রইয়্যি। আমির হামজা আইস্তে আইস্তে যহন একবারে আঁর নিকট চলি আইস্যি, আঁই আস্তে গরিয়েরে তীর বাইর গরি আমির হামজার প্রতি তীর নিক্ষেপ গইজ্জি দে। ওই তীর ইয়ান যাইয়েনে আমির হামজার নাভির নিচদি বিদ্ধ অই, নাভির নিচে যহন তীর ইয়ান ফরিগি, এই তীর ইয়ান এমন ভাবে আঘাত গইজ্জে দে, আঁর নবীর চাচা সামনে কয়েক কদম দুঁরিগি, তারফরে আস্তে গরিয়েরে জমিনর মাঝদি ফরি গিয়োই। ওয়াহাশি টের ফাইয়্যি নবীর চাচা আমির হামজা আর লরিত ন ফারের। ইবা যাইয়েনে কামান ইয়ান বাইর গরি ফেলাইয়্যি, তীর ইয়ান বাইর গইজ্জে। হযরত আমির হামজা শাহাদত বরণ গইজ্জে। ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। ও ভাইয়ল, নবীরে কেন গরি মুহাব্বত গরা ফরিবো দেইক্কোননি? আজিয়া নবীর চাচা নবীর উঅর ইমান আইন্যে, কলমা ফইজ্জি, মুসলমান অইয়্যি, শেষ ফইয্যন্ত জান ফইয্যন্ত কুরবান গরি দিয়ে দে। এতল্লাই আল্লাহ বলেন কুরআনুল কারীমের ভিতরে, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم। আল্লাহ বলেন, বন্ধুরে, দুনিয়ার মানুষকে বলে দিন, আমার বান্দারা যদি আমি আল্লাহকে ভালোবাসতে চায়, আমি আল্লাহকে মুহাব্বত করতে চায়, তাহলে আপনি বলুন তাদেরকে, ফাত্তাবিউনি, আপনার এত্তেবা করার জন্য, আপনার অনুসরণ করার জন্য, আপনি নবীর কদমে যদি চলে আসে, ইউহবিবকুমুল্লাহ, আমি আল্লাহ তাদেরকে ভালোবাসবো। তাদেরকে ভালোবাসার পরে, ওয়া ইয়াগফির লাকুম যুনুবাকুম, তাদের জীবনের সমস্ত গুনাহগুলো মার্জনা করে দেব। ওয়াল্লাহু গফুরুর রহিম, আল্লাহ গফুর, আল্লাহ রহিম, আল্লাহ ক্ষমাশীল, আল্লাহ দয়ালু। আমার নবীর মুহাব্বত থাকলে আপনার জীবনের গুনাহ মাফ হয়ে যাবে, আপনার উপর আল্লাহ রাজি হয়ে যাবে, আপনার জন্য জান্নাতের দরজা খোলা থাকবে। ও মুরব্বিয়ান, যুবক ভাইয়ল, মাসুম জাদুঅল, পর্দানশীন মা খালা মা বইনল, আজিয়ার মাহফিলত্তুন ইবরত হাসিল গরন। নবীরে সাহাবায়ে কেরামরে কেন গরি ভালোবাইস্যে চঅন। আঁর নবীর চাচা হযরত আমির হামজা শাহাদত বরণ গইজ্জি উহুদর ময়দানর মাঝদি। ওয়াহাশি দুঁরি দুঁরি যাই যহন হবর ইয়ান দিয়্যি, ওই হিন্দা ইবা দুঁরি দুঁরি আইস্যি, সাথে আরো মহিলা আছিল। এই মহিলা বেগ্গুনে খুশি অইয়েরে গীত গার, ইতারা গীত গাই গাইয়েরে আমির হামজার ফাশে আইস্যি। আঁর নবীর চাচা শুই রইয়্যি জমিনর মাঝদি। হত বড় ফলোয়ান আছিল দে, আজিয়া জমিনর মাঝদি শুয়াই দিয়ে দে। ইতারা বিয়াগ্গুন খুশি অই আমির হামজার ডাকর মাঝদি চলি আইস্যি। হিন্দা ফুছার লদ্দে, ও ওয়াহাশি, ইবা নে নবীর চাচা আমির হামজা? জি, ইবা রে নবীর চাচা আমির হামজা, অনে হইয়ন দে আঁরে পুরস্কার দিবো বলি, ইবারে আঁই কতল গরি দিয়্যি দে, শহীদ গরি দিয়্যি দে। ওই হিন্দা আর দেরি ন গরে, আঁর নবীর চাচা আমির হামজার নাক মুবারক হাড়ি লই ফেলাইয়্যি, কান মুবারক হাড়ি লই ফেলাইয়্যি, এই হান হাড়ি ফেলাইয়্যি, নাক হাড়ি ফেলাইয়্যি, ইনরে হার বানাইয়েরে গলার মাঝদি দিয়্যি, গলার হার বানাইয়্যি। আর গলার মাঝদি যিয়ান হার আছিল, ইয়ান লইয়েরে ওয়াহাশির গলার মাঝদি বাঁধি দিয়্যি। ও ওয়াহাশি, আজিয়া এত্ত বড় কেনে হাজ গরিত ফাইল্লা, আঁই বেশি খুশি অইলাম, গলার হারগান তোঁয়ারে দিলাম। নবীর চাচার নাক এবং কান হাডিয়েরে আঁই গলার হার বানাইলাম। শেষ ফইজ্যন্ত আঁর নবীর চাচার পেট মুবারক দুফালা গরি ফেলাই, এনগরি ছিঁরি ফেলাইয়্যে দে, এত্তুন কলিজা মুবারক ইয়ান বাইর গইজ্যি। আমির হামজার কলিজা ইয়ান বাইর গরিয়েরে, ওই হিন্দা কেঁচা কেঁচা কলিজা ইয়ান চাবাই চাবাই থু থু গরি ফেলি দিয়েরে, জগতরে দেহাইয়্যে দে, নিষ্ঠুরতার ফরিচয় দিয়ে দে। আমির হামজার কলিজা ফইজ্যন্ত বাইর গরিয়েরে চাবাই, বড় গরি হঅ, নাউজুবিল্লাহ। দিয়ে ঈমান পেল, ফরজ গোসল দরকার নাই। আহারে, সলাতুন ইয়া। মদিনার গুলামি আমায় দে, ও মদিনাওয়ালা, মদিনার গোলামি আমায় দে, মদিনার গোলামি আমায় দে, ও হযরত কেবলা, মদিনার গোলামি। নূর নবীজির গোলাম যারা, সঠিক ঈমান পেল তারা। ঠিক না বেঠিক? নূর নবীজির গোলাম যারা, নূর নবীজির গোলাম যারা, সঠিক ঈমান পেল তারা। ওই ঈমান নসিব কইরা দে, ও মদিনাওয়ালা, মদিনার গোলামি আমায় দে, মদিনার গোলামি আমায় দে, ও হযরত কেবলা, মদিনার গোলামি আমায় দে। সলাতুন ইয়া। ও মদিনা মনুয়ারা, তোমায় কেমনে পাবো মোরা? ও মদিনা মনুয়ারা, ও মদিনা মনুয়ারা, তোমায় কেমনে পাবো মোরা? ভাঙ্গা তকদির জোড়া লাগাই দে, ও মদিনাওয়ালা, মদিনার গোলামি আমায় দে, মদিনার গোলামি আমায় দে, ও মুর্শিদ কেবলা, মদিনার গোলামি আমায় দে। সলাতুন ইয়া আলাইকুম। ওবা, আঁরে বিষয়বস্তু যিবে দিয়ে, ইবাত্তুন হনাই লইতাম ন। এবার চলি আইয়্যুন, আঁর নবীর চাচা আমির হামজা রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু কলিজা ফইজ্যন্ত বাইর গরিয়েরে চাবাইয়্যে দে। ও ভাই, দেইক্কন না ইসলামর লাই নবীর মুহাব্বতর উঅরে কেনগরিয়েরে জান কুরবান গরি দি, ঠিক না বেঠিক? আজি আঁরাত্তুন ইসলামর লাই উগ্গুয়া হাইমর বাড়ি হনো জাগার মাঝে হা ন ফরে, উঁইসর গুতা হা ন ফরে। এরে খুব সহজে আরামে ফাইয়ন দে ইসলাম। এতাল্লাই আঁরা মূল্যায়ন ন গরির।